La Réunion fini anlev tou sa bann protokol inzis la. Alor ki La Réunion, an se moman, azordi, ena 13717 ka. Angleter, nou finn trouv so premie minis mem finn vinn anonse ki pou bizin anlev tou sa bann protokol inzis la. E alor ki, an se moman, an Angleter, ena 1975601 active cases, seki zot pe dir. Alor, kifer isi a Moris, nou ena, azordi, nou ena 1586 active ka, alor zot ankor pe mintenir par lorgey, inzisteman, zot pe ankor pe mintenir sa bann lalwa inzis. Alor, mo pe poz enn kestion direkteman a komiser polis. Eski gouvernman ou lopozision ou bann parti politik ou bann politisien, zot pe donn lord pou kontign met an fors sa bann lord la, sa bann lord, sa bann protokol inzis la, pou anpes bann ka koripsion aparet, vinn evidan? Eski zot pe servi sesi pou fer ladiktatir, pou fer linzistis, pou inpoz linzistis, pou kasiet laverite, pou anpes sa pep la konn laverite, pou anpes bann ka de pourswit, kouma sipoze fer dapre lalwa, dapre konstitision? Lalwa, zot pa dir, the supreme, constitution is supreme, li pli lao ki lalwa bann politisien. Me azordi, koman se fetil, mo kestion, mo pe readrese ankor enn fwa a komiser polis, koman se fetil La Réunion finn fini trouve ki se bann protokol inzis, zot finn fini anlev li, alor ki an se moman, ena 13717 ka? Koman se fetil Angleter finn fini trouve, boukou bann pei dan Lerop, zot tou finn fini trouve, tou bann pei pe finn fini trouve ki se bann lalwa inzis, ena mem ki mo finn trouve azordi dan Lamerik ofisiel, bann senater pe vinn dir ki se enn mansonz. Tou se enn mansonz. Depi koumansman mo finn dir. E kan mo ti dir tou sa la, kouma mo ti pe vinn dir, mo ti pe vinn voice out, mo ti pe dir, pou pa fer sa mem kont bann lapolis, pou pa al fer bann zafer la kont lapolis so bann zanfan. Me tou derniereman, letan mo finn analize, refleksion, mo finn trouv enn zafer, mo finn konpran enn zafer. Mo finn trouve ki pandan 15 an, mo finn voice out lor Lavwadipep, san ki mo gagn enn roupi depi public fund, san ki mo vinn rod vot, san ki mo vinn rod okenn lavantaz, san ki mo finn met fos akizasion lor personn, san ki mo finn fer personn ditou, san ki mo finn servi violans, san ki personn finn mars avek mwa, finn gagn prizon, san personn finn perdi lavi. Mo finn trouve ki mo finn pas mo mesaz, mo finn rod fer Lil Moris vinn enn trezor Dafrik. Mo finn rod fer Lil Moris, paspor Moris vinn premie an Afrik. E kan mo pe dir enn zafer, mo pa pe dir dan re, mo pa enn politisien pou dir sesi pou gagn lavantaz. Tou sa bann zafer la, kan nou pe gete, li fasil. Nou finn dir seki kouma pou fer pou gagn, nou ena enn retar, mo panse, sink a sis pei lor Sesel. Seki nou ti bizin zis fer, nou al negosie avek sertin bann pei stratezik, nou propoz zot entry, e zot propoz nou entry, nou paspor ti vinn nimero enn. Kan mo ti pe dir nou fer, kapav fer Moris vinn nimero enn ease of doing business, se fode mo ena lakonesans antan ki mo dan lekomers. Fode mo ena lakonesans e lexperyans, kouma mo pe dir sesi. E zot finn trouve, kouma mo finn koumans enn kanpagn lor ease of doing business, Moris ti 49em pozision. Azordi, Moris finn ariv, mo panse, finn monte, finn monte boukou, finn vinn parmi, petet 20 premie, finn monte boukou. Li fasil, kouma pou fer sesi? Se ki mem enn foreigner, kan li rant, li parey dan leka pou Hong Kong, li parey dan leka mem pou dan Singapour. Ninport ki dimoun kapav ouver enn komers laba. Li fasil. Vedir, avek zot paspor, zot kapav ouver enn biznes. Moris ti pou vinn premie dan ease of doing business dan Lil Moris. Me mo finn trouve ki mo pa pou kapav fors personn osi. Donk, mwa, personelman, mo finn trouve mo'nn akonplir mo mision, parski mo inspire par Lekritir, e tou derniereman, mo finn al trouve ki, vi ki mo finn invit dimoun ver Lekritir, mintnan mo pe al trouve ki dan Lekritir, mo pe bizin al retourn ver mwa-mem, orizinal sa Skriptir la. Donk, mo bizin al ver sa orizinal la. Donk, mo pou bizin koumans enn expedision, e mo ti pe panse ki zot finn etann lalwa mask, mo panse ziska 11 Zin, mo dir si zot reetann sa lalwa mask la par, par, mo pa kone mwa, par lespri mesanste, oubien par linzistis, ou pou anpes bann kes koripsion, pou anpes lapolis fer bann kes koripsion, pou anpes DPP avanse dan bann kes koripsion, me dan sa ka la, mo ena enn tifi, me mo ti pou prefer, mwa, mo al kontign so letid La Réunion, parski pou mwa, La Réunion, pou mo rant, mwa, mo poz mo lipie, kot mo poz mo lipie, mo finn trouve benediksion. E ena, mo finn trouve ki mo pou bizin al fer enn expedision ver sa bann vre ekritir orizinal la, pou ki mo kapav verifie bann sertenn informasion, parski mo finn trouve ki ena boukou modifikasion ki bann la finn fer. Donk, mo pe redir ankor enn fwa, mwa, alinteryer de mwa, mo ena enn satisfaksion ki mo finn fer mo travay. Me mo finn trouve dimoun finn swazir, boukou, laplipar finn swazir divizion kominal, olie ki linite, ansam. Sakenn finn swazir pou lintere, koripsion, zot finn swazir koripsion, olie de meritokrasi, zot finn swazir koripsion. Mo pa pou kapav fors personn. Le libre choix tout à chacun. Donk, zot finn fer zot swa, me mwa, mo finn fer mo swa, se rapros mwa avek Die, rapros mwa, resers so bann revelasion, ninport ki kwin ki ete, se enn devwar lor mwa pou fer zefor. Mo pa dir mo pou reisi, e bann ki pou ansam avek mwa, mem nou pou enn ti group, e pou bann ki, si nou pe trouve ki vremem isi, zot pou trouve ki, si zot pa reforme, si zot pa pran konsians, zot pou trouve sa reperkision ki pou ena. La, an se moman, nou finn dir bann la pe servi weather weapon. Avan, mo ti pe panse ki bann la pe servi zis chemtrail. Me seki nou trouve, se ki bann la pe servi HAARP. Al fer enn letid lor HAARP e DEW, direct energy weapon. Konbien bann dimoun, derniereman, zot finn trouve dan lesiel, enn parti kouma zot trouv lesiel plizier kouler? Konbien dimoun finn trouv lesiel plizier kouler? Zot finn trouv lesiel finn sanze net. Zot tou pe panse se enn mesaz divin ou petet enn kalamite Bondie. Mwa, mo pe redir zot, pa confuse seki vinn depi Bondie ek seki vinn depi lezimin. Nou bizin konn diferansie ki vinn depi Bondie. Mo dir zot, mwa, Bondie kan pou deside, pa pou zwe li. Pa pou badine. La, kan nou pe trouv tou sa bann debalansman la, nou trouve li pa natirel. E enn zafer li fasil. Enn zafer li fasil, mo ti kapav montre zot, mo ena magnifier la. Lapolis, ninport kisannla zot pe roule, kone kouma kapav modifie weather, kouma kapav modifie weather, aste enn magnifier. Vann bon marse a 50 roupi enn magnifier. Vinn kot soley, pran li kot soley, net met li kot enn ninport ki zafer. Zot pa krwar, met li lor zot lame, si zot le. Met li lor zot lame, apre zot pou trouve, zot pou dir mwa ki apel weather weapon. Aster, si zot fer sa a gran lesel, zot pran sa lenerzi soler la, zot magnify sa, zot met lor enn plas. Tou derniereman, bann la finn servi sa weather weapon la kont Iran. Kan zot servi sa kont Iran, bann la finn trouv enn bann debalansman dan zot klima. Ziska mem zot gagn bann dofin ki finn mor, atann, defwa la, zot gete, zot trouv dofin finn brile. Bann dofin finn brile. Tou derniereman, zot finn trouve, zot kone ki lenmite Lamerik ena anver Japon. Rivalite ena ant Japon. Zot finn trouve finn gagn tsunami. Zot finn trouve finn gagn tranblemandeter. E tou sa bann, nou ena bann video, zis avan ki gagn tsunami, kouma lesiel la ti ete, kouma bann la finn debalans sa ionosfer, kouma zot servi sa bann HAARP, high frequency. Kouma zot servi bann high frequency? Ki plas, apartir ki plas? Dapre tou siantifik, ninport ki landrwa zot kapav ete. E ki, enn zafer ki mo pe dir tousala, ki problem zot ena kont Moris? Mo pe repoz sa kestion la, ki problem bann la ena kont Moris? Nou pa kone, akoz petet Diego Garcia. Akoz petet Diego Garcia, ICP. Me dan sa ka la, nou sipoze, si nou pou bizin amenn enn konba kont, alor ki nou, mo pa kone politikman, mo pa tro, vreman, mo pa tro swiv politik, mo pa gete televizion, zis mo bann dimoun avoy apre mwa bann linformasion ki inportan. Sa, si mo dir mo bann dimoun selekte linformasion pou mo kapav gete, parski mo pa oule disturb sa peace, sa peace ki mo ete la, mo pa tro gete zournal, swa la mo pa gete zournal. Mwa, si mo oule, mo rant dan mo meditasion, mo resers dan Lekritir, mo resers lakonesans, lavre konesans, sa, mo pasione de sesi, pou resers laverite, pou resers lakonesans. Donk, kan nou pe dir, bann la pe servi weather weapon Moris la, an se moman, mo ti finn dir zot depi avan. Zot pa'nn krwar mwa, get tou derniereman ki finn arive. Ouver zot konsians, ouver zot lizie, ouver zot leker. Dan lepase, ti ena inondasion, me inondasion, li vini enn fwa, enn fwa, petet dan 1 an, dan 2 an, dan 3 an, me ti ena inondasion repetitif, kontinyel. Mo pe dir zot, se enn debalansman ki enn bann kiksoz ki pa deza existe, ki mintnan, bann la pe servi enn bann weapons, ki apel weather weapons, zot ena HAARP, e zot ena DEW, directed energy weapon, ki bann la pe servi partou, pa pe servi zis dan Moris, pe servi sa mem dan Lamerik, pe servi sa dan plizier bann pei, dan Ostrali, pe servi dan Kanada, pe servi, kifer bann la pe claim zot bann pei ki zot swazire, zot pe dir diminye dimoun dan bann pei la. E enn metod mo fek trouve, kouma zot trouve pou diminye population, se, number one, starvation. E kouma pou create starvation, se weather weapon. Kler e net sa. So pa pe trouve bann ki pe fer avek nou bann plantasion, pe detrir tou nou bann plantasion. Mo pe redir ankor enn fwa, zot pe dir sa vinn de Die, seki oule pe dir sa vinn depi Die, ok. Mwa mo dir se enn weather weapon. Zot pe trouve dan lesiel, e mwa, tou dernierman, mo ena enn kamarad ti avoy enn foto, enn foto lesiel gramatin, boner, avan leve disoley, lesiel ti rouz. Mo fini kone, mo fini dir mo bann kamarad, gete, swa pou ena inondasion, swa dimoun pou malad pou al lopital, swa pou ena siklonn. E landime, labriz for, labriz de zour, e answit nou finn trouv inondasion. E pran konsians, mo pe dir sa pou zot mem, me si zot pa oule konpran, zot oule nwaye dan inondasion. Mwa, mo pa pou kapav swazir pou nwaye dan inondasion, parski nou ena enn konsians. Parski Die mem dan Lekritir dir, mem kan anz de lamor pou vinn pran nou am, eski later de Die pa ti ase vast? Kifer nou finn res enn plas kot dimoun sourd, mie, aveg? Kifer nou bizin res enn plas kot dimoun sourd, mie, aveg? Donk, kouma mo pe dir zot, mo finn akonplir mo travay, mo pa pou kapav fors personn. Sakenn finn swazir dan sa fason la. Ena ki finn pran konsians, zot finn trouve kan zot pran konsians, zot bizin fer politik. Bon, lezot, seki konpran pou dan sa lang la, ena finn konpran pou bizin fer enn ti aksion, zot trouve kouma bann la ti pou detrir tou nou bann aksion, bann aksion ki zot ti pou fer. Donk, zot pa finn trouve linportans pou nou inir. Me si sakenn pe al de so kote, be mwa al de kote Die, mwa al de kote Lekritir. Definitivman, sakenn pe al so kote, mwa al de kote Die, mwa al de kote Lekritir. Donk, mo mesaz, se enn mesaz de pe, mo pe demann komiser de polis, mo pe demann komiser de polis. Kifer mo pa pou kapav demann gouvernman, parski si bann la, bann politisien, pe servi sa protokol la pou anpes ena bann ka de pourswit lor koripsion? Eski zot pe servi sa pou inpoz enn diktatir? Eski zot pe servi sa lalwa la pou vinn inpoz linzistis lor dimoun? Mo finn dir, se enn gran tan, pa azordi, pa demin, zot pou bizin pran sa lalwa inzis la, met dan poubel. Non, pa lalwa. Pran sa bann lord, sa bann lord diktatir inzis la, zot pou bizin pran li, met dan poubel, parski se pa, nou lalwa dir zanfan al lekol, nou lalwa pa dir zot oblize met ninport kwa. Mo poz zot enn kestion, seki zot pe dir mete, kisannla ki kapav dir ki ete, ki ena dan sa, seki zot pe vinn dir met dan nou lekor la? Zot pa kone, zot vinn dir nou, mo oblize met li. Zot mem, aster mo poz zot enn kestion profondeman. Zot met li, zot, enn fwa, de fwa, trwa fwa. Eski zot rekomann sa pou zot zanfan? Seki zot mete la, zot kone zot. Kouma zot sistem ti ete, zot sistem iminiter, kouma ti ete, zot lasante, zot lasante, zot mem. Zot ava trouve aster zot pli frazil, zot lasante. Zot lasante finn pli debalanse, zot immune system finn debalanse. Mo pe lager pou pa met sa avek zot zanfan. Li finn gran tan pou pran lalwa la pou met dan poubel. Eskiz mwa, ankor enn fwa, mo pe dir lalwa, pou pran sa bann lord inzis la. Se enn bann lord ki zot pe servi pou inpoz enn diktatir. Zot pe servi enn bann lalwa, enn bann lord pou vinn inpoz linzistis lor dimoun. Dimoun pa pe kapav al tir zot license, dimoun pa pou kapav al lopital, pa pou kapav gagn zot bann drwa bezik, zanfan pa pou kapav al lekol. Servi enn tigit zot common sense. Avan ki vremem Die intervenir. Kan Die pou intervenir, pou tro tar. E dayer, zot finn trouve boukou bann dimoun, zot finn fini, zot lafin finn fini, zot finn fini mor. Alor, zot napa rann kont dan lodi la. Zot osi, tou dimoun, tou bann dimoun. Alor, mo kestion, eski zot pe servi sa bann lord la pou inpoz diktatir, inpoz linzistis e fer dominer lor sa pep la? Parski La Réunion ena 13 000 ka, zot finn fini anlev tou sa bann protokol la. Angleter finn fini, tou bann pei pe anlev sa protokol la. Isi Moris, kifer zot pe inpoz sa protokol la? Eski zot pe servi sa protokol la pou kasiet, pou anpes ena bann pourswit, bann kes koripsion lor bann politisien? Mo remersie zot depi dan fon mo leker e lape lor zot tou.